Anoma memanle bɛ sua nu gyima kɛ bɛhɔ na bɛhɔbobɔ nu a, ɛnɛ yɛadwenledwenle nwolɛ. Kɛ ɛhye mɔ mɔɔ gua sɛkɛlɛ ne taboa ɛhye azo la le Nrelenza aneɛ nu. Na mmom, yɛbobɔ. Mɔɔ tɔ zo ko, signature. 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 Venue. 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 Mature. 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 Cure. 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 Cheque. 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 Important. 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 Sea. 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 Crocodile. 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 Same. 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 Canoe. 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 Nature. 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 Remote. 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 Ukraine. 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 Kɛ awie biala ɛnyia ndelebɛbo ne. Bɛnyia ndelebɛbo a. Kɛzi mɔɔ ɛlɛyɛ wɔabobɔ la. Amaa dahuu biala ɛba sukulu ɛke a, ɛbasɔ me nea. Ɛduma na ɛze ne ɛyɛ ne bɛdua wɔ sukulu ɛke a. Dahuu biala ɛba, ɛ nee bie asosɔ ɔmaa zo. Ɛbanyia abɔ, so wɔandu sukulu ɛke a, ɛbadu. Nyia abɔ.